Yes, mashabiki maitũ, nĩtwasyoka, nĩtwasyoka, nĩtwasyoka vaitũ. Nĩngĩ namwĩa twĩ ona twĩkwĩkala mũno, twendaa ũthi wa nini, kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata ka break, alafu tũsyoke tũendee na mũndũ ũkwĩtwa Shadrack Hosea. By the way, Shadrack Hosea nĩwe mwenye waitũ katika studios sya Ekai Tũnene, na Shadrack ena story, ũendee na ũtũnenga story ya mwĩanĩle wake kana journey yake katika industry ĩno ya music. No mwew'a ambĩisye na gospel, na kuma vau, mwine wa wathi wĩtĩtwe, kana wathi wĩtawa Heartbreak. Heartbreak na Heartbreak no yo wendee na ũtũ explain ya wathi ũsu waumĩte va. So, mashabiki maitũ no mwĩthe mũkwandĩa mũndũ ũkwĩtwa Shadrack Hosea katika social media accounts. Wathi katika YouTube ni Shadrack Hosea, tu subscribe. Katika Facebook, katika Instagram, katika TikTok, katika Twitter, Shadrack Hosea. Na ona ithyĩ twĩtawa Ekai Tũnene katika all social media accounts. Nyie nakwa nĩtawa Robert Mue. Kĩla vandũ, Facebook, Instagram, Twitter, yani kĩla vandũ, TikTok. Mwĩmbĩthĩa vau nĩtawa Robert Mue. Tafadhali mashabiki maitũ, etha nĩndĩ wakomana naitũ, tafadhali nĩenda wĩthe ũitũtavya ũendee na ũtwĩlela kuma ngalĩko ĩva. Boniface K, Boniface K nakwona mwa wĩasya, nĩendee na ũmwĩlela nĩ o vano Industrial Area. Mũkũnĩte syĩndũ onesa. Asante sana. Tũkethesya andũ ma Industrial Area, nĩtwĩsĩ nĩ saa ya lunch. Twĩsĩ, by the way, mwendee na kwosa lunch ithyĩ ona twĩnesa mana lunch. Anyway, Ngai nĩ mũseo mavinda onthe na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. So mashabiki maitũ, tafadhali, karibuni sana. Now, mũndũ ũkwĩtwa Shadrack. Yes. Wĩ watũtavya watwĩa nĩyavikiwe vandũ weethĩa ve ona issues, eh? Eh. Na kuma vau wamwa ĩ issues ũsyĩne kĩwathi. Okay, after kudeal na my depression and everything, baadaye nĩw'o noonie it's time to go back to music. Na it's time to avoid anything limiting me. Unaona? Yeah. So, nĩw'o naendie vala ve Mbisengo. Na Mbisengo ambĩa atĩ, Hosea, I want you to think about your family. I want you to think about your people ambao umeacha pale nyumbani. You have been struggling the whole of your life. Yeah. And your life cannot be like this forever. Yeah. Na nye mwene ta Mbisengo ndisosyaisye wĩkale maisha asu. Na nĩwe wambĩie atĩ, ndũĩ na studio ĩ, na nĩwĩsĩ ũndũ ũkwĩka. Ĩtĩkĩla yu twambe kũseũvya kĩndũ kĩngĩ kĩtonya uma kyaũ, kĩtonya uma kĩndũ. Na twathi twekala nthĩ na Mbisengo, nye nathi naseta o vaa vetawa kwa Ndege. Ambĩa studio nĩ no ũke ũthũkũmĩkye wĩa vano. Na anytime we client maku ma Zaburi, nũndũ client ma Zaburi timo ma Elevax. Yeah. Ni tofauti. I always work in kwa Ndege. Niko na studio ingine huko. Tiwe nambĩie, no, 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 eka tũkamba umaalũkya Hosea we mwene yu. Iwe, twambe umaalũkya Hosea mwene yu as Hosea. Nũndũ wĩna talent, you have a big talent. Na no need kwĩka kĩndũ wĩ wĩke Ũkambanĩ. Myaka ĩsu nĩ mingĩ wa struggle. Tĩw'o naendie nekala nthĩ nĩ o weka, namba ũseũvya wathi ũmwe wa mbee we. Naseũvya wetawa wathi o wa mbenga bado. Nĩ wathi ũsu nĩwĩtĩte ata? Ũmbũlie. Mbathi ti mbingĩ. So, ĩla naseũvisye wathi ũsu, oka wĩw'a ambĩa, actually, yu, touch wĩ nayo nzeo ya kyaũ, ya mbenga. Yeah. Check yu nseũvisye wathi ũngĩ. Yu, idea ĩno ya heartbreak yu. Ndyaũka nũndũ wa kwĩthĩwa naĩ heartbroken once. Lakini yookie kwĩanana na nĩna imaginĩie mũno, nĩnasũanĩie mũno. Nũndũ na andũ meana mesĩlĩte kĩndũ kya mũthemba ũsu. And my nia na malengo, ĩya ĩkwina wathi ũsu, maybe nĩũmĩsye whoever was my fiancé. No, I was doing it to help some people ambao pia wako kwa hiyo hali. Na kĩndũ kyu nĩkyandelemilye nũndũ wathi ũsu nawilĩĩile TikTok. Nawilĩĩla YouTube. Yaani, noona andũ ũndũ maũpokete. Neethĩa kaĩ kumbe vaĩ vo ve wĩa. Nũndũ kũlingana na ũndũ mapokeie wathi ũsu nĩ kũmaanisha andũ maona maũndũ makĩtete, maona maũndũ makĩtobindya. So, na nũndũ nayo wathi wakwa ndũneenea mũndũ direct. Nĩ content. So you can use that content at least to heal yourself. You can use it to reach your partner wherever he is. Nũndũ Ngona kũndũ mũndũ. Kũndũ mũndũ wĩsa woneka ũkũnĩte kawathi kawe o yu ta TikTok wĩthĩa vena diss. TikTok ndũeke ngũtavye. TikTok wathi ũsu nĩwasumbuie TikTok mũno. By the way, mashabiki maitũ, ve mashabiki, by the way, makwĩw'a wathi ũnene wa Heartbreak, no kwĩthĩa meũmanya. Ĩndĩ wathi ũno wĩve ndũmakusye o vanini. Nĩmena art break sikũmĩw'a ngo, nĩmena art break sikũmĩw'a ngo, ngamanya nĩkwenda ngwaithye, kĩtau kya ngo ngĩtaeka, ngamanya nĩkwenda ngwaithye, kĩtau kya ngo ngĩtaeka, katemwa kĩlũĩka kila syako na ngũngũ kakaũlũka. Mbona nũthaũka na feelings syakwa? Mbona nũthaũka na feelings syakwa? Na nenge mwanzo nĩnakwĩte nesa. Kĩla kĩtuma ndatuma ndũ. Kĩla kĩtuma nye nĩthe na wia. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yaani, mashabiki maitũ, nakwa ndikwenda mũndũ ũkũthaũka na feelings sya mashabiki ma Ekai Tũnene. Kana mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Shadrack Hosea. Tafadhali, feelings sya andũ syeke ũthaũka nasyo. Tafadhali, etha wa heartbreakiwa kana wa heartbreak mũndũ. Katika comment section, niona Kevin Mulea kwanza na heartbreakiwa nye. The Kims Online TV asya big up. Yes. Ndiĩsĩ kana heartbreakiwa. The Kims. Tũtavye vau, lakini Kims mwana wakwa, by the way. Kims, ye. Kims nda heartbreakiwa. Ai, Kims nda Kims heartbreakiwa. Etha na mwendwa wake mũno. Eh. Wĩtawa Cutie. Cutie. Assume heartbreakiwa. They are my friends and I love them. Eh. Onakwa itha, metha andũ makwa ma vinya mũno, andũ ma kĩtumi. So, mashabiki maitũ, tuendee na mũndũ kwĩtwa Shadrack Hosea, kana wa mwenda, Engineer Mwene, kana Zaburi Media, yani niwe CEO wa Zaburi Media. Tafadhali, ũmũnthĩ nĩ na CEO in the building. Yes. Mashabiki maitũ, nĩenda mwende no tũtavye vau katika comment section, mwende no twĩthukĩsya, kana mwende no twĩlola mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya. Anyway, mũndũ kwĩtwa Shadrack. Wathi woka wapokelewa design ĩmwe. Wapokelewa design ĩmwe ya ajabu sana. Feeling yailye ata mwa? Nye naĩ na ũtanu mũnene nũndũ kĩndũ kya mbee neew'aa nawa mũio wa tene biũ. Wakwatya? Mũio wa, it has been my dream, my bro. It has been my dream that I do music yenye itapendeza watu na waipokee. Lengo moja ikiwa ni kwamba I have music in my hand. Mose ndakũlilw'e kwete chao. Kwete chao. Yeah, that's the only thing I have. Because when it comes to education, I will fail in many areas. But when it comes to talent, I will do my best. Na hii talent ya muziki ni kitu nirealize kwamba ukiwa na akili unaweza kufanya mambo mengi sana. Wĩthĩa wĩsĩ aini maingĩ maendeea nũndũ me akili. Otherwise, ona wĩ mwini mũseo, ũte na kĩ, Na yu ngũkũlye, mũndũ ũkwĩtwa Shadrack. Wambĩĩisye na gospel. Na ũkai wa change, o yĩndũ kwĩka gospel, wĩka a different kind of music. Ndikwenda kwasya secular. Lakini actually, wathi wa, music yakwa ti secular. Yes. Ti secular. It's okay. Ndiĩsĩ wathi wa contemporary music. Yeah. So, mashabiki maku, mafans maku, ala makwĩsĩ ta ũseo ũla wa gospel. Alafu masyoka ĩngĩ meew'a, kana moona nũchenji watwĩka ũseo kwina a different type of music. Maũpokeie ata? It was not easy, nakumbuka hiyo time nimetoa hiyo nyimbo. Kuna mtu mpaka alinipigia simu akaniambia, "Why do you do this kind of music? Hata kama, even if you need money, man, come we talk, I want you back to the gospel." I think ni shabiki wangu tu ambaye alikuwa ananielewa. Lakini people judged me. Masya ng'ania nũkolile gospel, mala wĩkie ata. Na kĩelelo kyakwa ti kũkola gospel. Kĩelelo kyakwa kyaĩ kwĩka kĩndũ kĩna different influence kwa andũ makwa. Nũndũ nĩsĩ ve mashabiki. But many of my artists, ona ala ngũnĩaa gospel, vai mũndũ naĩsa aiwa etie ndithi studio yosea nĩ kwĩtha oyu ndainaa gospel, nini, chao. I'm still recording artists. I'm still releasing new gospel songs. When it comes to worship, na wĩtha wĩsĩ nye nĩ ũla producer nĩtethwa wakwĩa mwini lika studio wine kĩla wokacho. I always, I do mentorship at the same time nikiendelea kufanya recording. Kwa sababu najua many musician ambao nakutana nao ni young. So wakati nilichange, many people congratulated me. Walinicongratulate sana. Ni wachache tu walikuwa na ule Ukristo mwingi. Na nikawaambia sasa, I'm not doing wrong. Sijatukana kwa muziki. Naongea vitu ambavyo ni real katika maisha. Na hii ni contemporary music. It can be played anywhere. Hata wapasta wengi walinipigia simu. Wakaniambia, "Bro, hiyo kazi umefanya ni nzuri." I remember Pastor Victor Matu, he congratulated me. He's a reverend. Many pastors walinicongratulate. Lakini wengine walisema nimepotea. Yeah. Na you know, when you start doing something serious in life, hapo huwa unalose some people, at the same time unagain others. Yeah, so mi nilisema tu niache mchezo, nifanye kazi. Eh. Na yu nĩ ũkũlya atĩ, ve kĩndũ kya change kuma ũseo ũla waina gospel tu ũseo ũla wĩw'o wĩkw'o ũmũnthĩ? Vai kĩndũ cha change, actually nye ni guitarist wa church. As we are talking here, kama pastor wangu anaangalia, anajua vizuri, I'm a guitarist in church. Yeah. And you know my touch sana sana iko. Haya, niko kwa band ya Bisengo. You know, we are doing all these things to push life. Twĩka maũndũ aa onthe nĩ kana wĩsa ĩthĩa maisha no maendeete. Nũndũ Bisengo ena show. Ndĩsa kũkĩla ũmbĩe nue pastor wakwa ũmbĩe mũtumĩa ũsu ndekwina mbathi sya Ngai ndũkathi. Ũngwatya? Kana mũtumĩa ũsu ti, ah. So, nyie nĩ wa church, na nĩ o church, na no ngũnaa miio church, na nĩ nthaithaa, na ĩmboyaa. So, vai kĩndũ kyavĩndũka. I'm just doing content for the life to move on. Twende ũnosũngĩa mũkũlyo ma mashabiki. Ve shabiki waitũ wĩtha e locked in vandũ vetawa Somalia, vetawa Shadi, ũla mũkamba. Easya atũkwetete nesa piũ. Asante sana. Eh, Shadi ndakũtinĩa e kũndũ kwĩtawa Somalia. Sana sana, Shadi, all the way to Somalia wĩ kanda, Somalia. Eh. Anyway, Shadi etha shabiki waitũ, shabiki mũnene, na easya atũkwatĩte nesa. Now, mũndũ ũkwĩtwa Shadrack. Ĩvinda ĩla, iwĩsĩ nĩ tha shabiki waku sana kuma tene. Ĩvinda ĩla weka gospel. Wenza votakwa. Sana. Wenza Jordan takwa. Woka wekia dreads. Reactions yailye ata? We, kwanza vau vo vaĩ vakali ona kavae ati break. Ona kavae ati break. I was working with a church somewhere. Na noka nambĩa kwĩa nzwĩĩ. Mũndũ wa mbee waĩ against it nĩ my mom. My mom never wanted that. Actually, nesiona mbandĩkĩa visa wa Facebook. Nĩpostĩte visa wa Facebook, kale nĩkĩie dreads. Eh. Na comment. Eh, oka comment. Ambia, "You are smart, but hizo nywele zinakaa vibaya sana." Nasema, "Mbona zinaumia?" Nasema, "Mbona zinaumia?" Lakini ndaamanya kana inaumisye. Eh. Ĩsu ayo mweni Facebook. Eh. Ĩsu kidogo mana. Isu visa woni yakwa. Isu konwa. Eh, akĩtie konwa. Ũkavangoni mwana ũ, ũkaone mwana ũ, syĩndũ ĩla wĩkĩie mũtwe. So that time na ina challenge nene mũno nũndũ no kina neglect wa church ĩla nathũkũma. Ngesa kwĩthĩa yu, there is no more job for me. Na decision yakwa ya kwĩkĩa dreads is because it has been my dream. I love long hair, personally. Na baada ya kuangalia nikaona there is nothing bad with being longed hair. I decided to keep my hair. I loved my hair hata ikiwa ndogo. Hata ulikuwa unaona vile nilikuwa naitunza. I loved my hair. Na yu ĩla nookie nasyĩthya, na nambie kũngama church almost mwaka mũima. Nũndũ yu wesa kwĩthĩa yu ndĩ so lead vaya mathambaũnĩ. Namanyĩtwe lead mathambaũnĩ. Kũkũna ngitaa kwĩ thĩna, lakini thĩna vaya mathambaũnĩ. Eh, mathambaũnĩ. That's the time, ipo nataanĩsya mathambaũ actually. Ona? Wasaitha ndithi kwinĩ ya, na ndiũngama mbee. But there was that ngwĩw'a, "No, I should not give up, I should not shave." Yeah, na nyie nĩnaĩthĩwa nzw'ĩ mpaka yesa kwasava. Eh. Na uendee nesa. Nyendee nesa. Kwanza yu uendee nesa. Andũ mamanyĩie, na mookie mamanyĩa new appearance. Ĩla wa change appearance, you'll be judged. Lakini the new appearance maybe ilikuwa na benefits zake. Yeah. Wow. Mashabiki maitũ, twĩna mũndũ kwĩtwa Shadrack Osea, na twĩ katika kĩla kĩlungu kĩtawa Lala Salama, yani kĩla kĩlungu kya ũminũkĩlĩĩlya. Yes, yes. Now, mũndũ kwĩtwa Shadrack. Wathi ũsu waku wa heartbreak waina, wapokelewa nesa. Spio. Yani watuma uete mũndũ ũkwĩtwa, yani, mũndũ ũkwĩtwa Shadrack aetwa in a different level. Yeah, yeah. Nĩwakomanie na challenges after wathi ũsu? After wathi ũsu? Mũno. Nzeo, challenges nzeo, na challenges nzeo kutiogo. Wĩsĩ ve challenges nzeo, na ve ingĩ nzũku. Aye, wĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe andũ matamanyaa. Makilasya moona mũndũ aiti na wathi ũmwe, makamanya mũndũ ũsu nũkwatie mbesa. Inye nĩkũnĩawa simũ nĩ makaĩ makwa. O kũndũ na kũndũ ĩkũambĩa, "Mwana ũũ nĩkwĩthukĩĩsye vaa yu redionĩ yu, nue wetete thĩna." Ĩĩ. Mbesa nũkwatie kase, mbesa wĩ nasyo. Mbesa yu ĩ mbingĩ, ĩĩ. Ndimea no Ngai mũseo. Nũndũ naku ndwĩsa kũkĩla wambĩĩa ũmwe kũi kĩndũ. Lakini nue wĩthwa ũyĩw'a ngoonĩ yaku. Wathi wakwa nũsu nũvumĩte. Ĩndĩ oyu kasendi zingila. Na, ũkwĩsa kwĩthĩa. Namũkutila vanini, vave shabiki waitũ ũkwasya, ũkwasya vena cousin wake, wasya mũsee wake. Cousin wake wĩtawa Edina, Edina Mbithe Mũtua. Aha. Nũtiiwe nĩ mũsee wake, pole sana. Baba Ashley. Pole sana, Edina. Mbangani ya lelu. Tafadhali, tafadhali Edina Mbithe, osa mboya sitũ sya ũkia kĩsio. Pole sana, pole sana. Kuma studios sya Ekai Tũneene. Yes. Mwĩai omũnenga, kana Mwĩai omũnenga vinya ĩvinda yĩĩ ya kĩmeto. Yes. So, poleni sana, poleni sana. Pole sana, family. Edna, pole sana. No, mũndũ kwĩtwa Shadrack. Twende onesa. Twende onesa. So, woka wakomana na challenges. Wewa mbesa nĩ wĩngĩvisye. Na mbesa nĩ wĩngĩvisye. Nyingona sivo. Nye shabiki angĩ, ũsu angĩ, ndanena angĩ, naye. Angĩ mokĩla mapanga mwasu. That guy has changed a lot. Mũndũ ũsu atonya kũna wathi ũmwe wa mbee ngata na ũthi ũu, na mĩtũkĩ ũu. Nĩkũmaanisha mwana ũsu nũlikile ala maũndũ. Nũlikile kũndũ. Eh. Mashimoni. Eh. Na kwatwĩka na atwaiwe nĩũ. Atwaiwe misengo. Mekĩie mpaka papa kũu. Iya. Ũndũ matesi papa ndakoma. Iya, papa ndakoma. Iwĩsĩ mũndũ. Iwĩsĩ saa ingĩ andũ manenaa syĩndũ, manenaa syĩndũ ũkakĩta ũsaani. Yani makalio manondu twĩthwa vaa tũvambanĩte, ĩ, mwa. Tũng'ang'anĩte. Ĩ. Wanga mwenjoi tũkusĩtie kando. Tũkusĩtie kando mwa. Nĩkusa soka ũtukũ wa mũthenya. Ĩ. Na okay, nĩ maũndũ ma kawaida. But ĩsu kwa Akamba nĩ kĩndũ no moĩ twamanyĩie. Ũkona we mowetwa syĩndũ imwe. Ĩ. Waza. Ĩ. Mana ndũnaomoka. Kuno ngwĩsa wetwa. Ya, ĩ. Mashabiki makwa, tafadhali, nĩ ndikwenda. Mwĩkale, makwĩa ve ũndũ wĩsĩ. Masia mwana ũsu ve ũndũ wĩsĩ. Mwana ũsu wĩsĩ kũndũ. Ĩ. Makwĩa wĩsĩ ũndũ. Mana ndũnaomoka. Now, isu sya aũme, sya aka, ve challenges wakoma nasyo, kuma ĩvindanĩ yĩu? Kuma ĩvinda ĩsu. Aiee, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwĩsĩ ve ũndũ ũla nĩ present ya andũ. Aka maingĩ ala twĩ ndũũ, ala mũnzĩa ĩsĩ vaa twĩ ndũũ nĩ nenyu, nĩmesĩ tũnenganĩte ndaĩa. Kĩndũ kya kelĩ, nĩ nyeo na namba yakwa nene ya ma friends na aka. Nũndũ aka methwaa vakuvĩ na mũndũ wina. Nĩmakiitawa wathi mũno mũnanga. Biũ, ai, mũno, nũkwatya, mũno, mũno biũ. They are very loyal. They support in every way. Makwatya? Yeah. Ila ngũneena ũu nĩsĩ nũkwatya. And we love our mamas. Tunawapenda wanawake wetu. Nũndũ kaethĩwa ti aka, kathi ũsisye TikTok nũkwona. Ndionie. Ndionie. Ndionie kĩtumi wĩw'a na ũkũlya kana kwa challenges. Challenges ila syaĩvo, no challenges yo nini. Sio sya kawaida. But I'm available to all women, those who love me. Yes. Oh yes. We can continue. I'm available actually to all women, those who love me. Mũndũ kwĩtwa Alex, eh? Alex Katsombi aisye we ikĩndwa ndunia. Yani wa kila mũndũ. Yes. Yani endetwe kila mũndũ na mũno, akendete kila mũndũ. Nakwa nendete kila mũndũ. Kwa hivyo ũkĩndwa ndunia. Yeah. Na yuko niko vengwe. Mashabiki maitũ tyo mũkwĩwa mũndũ kwĩtwa Shadrack Osea. Tafadhali mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtawa Shadrack Osea, engineer mwene. Wathi katika YouTube channel yake, yani, no tũmumie level isu we. No tuongelange tu subscribers. By the way, na nĩnamũtavĩsye ku subscribe, imagine, ni free. Ni free. Yani wa subscribe, wa mũkĩlĩlya. Mũthenya ũmwe, auvoe andũ, auvoe mashabiki make. Imagine ngamũlilikana mboyani sana. Imagine kwanza, ũketha nthĩnĩ. Na ilĩtwa mũlikana, na nĩmũlikanaa mũno piũ. Mashabiki makwa ma TikTok, nĩ pai wathinda makethasya, teo iwa ambao makethia, ambao kethia atatũ. Kwanza, TikTok. Kana mbokethia Kevin Musembi, nĩ mwana wakwa sana. Na ndisyoka kethia mwana ũngĩ wĩtawa Kasenja Jess na Sweetie Ngolo. Kana kunu kezi? Sweetie Ngolo. Ai. Sweetie Ngolo. Sweetie Ngolo, tafadhali, tumanzane katika DM. Sweetie Ngolo, yes, na kina Sweet Maggie. Mwa Sweet Maggie. Those are people, yes, Maggie, Sweet Maggie amenisupport sana. Sweet Maggie. Akunĩte heartbreak maita mavikie 10 challenge, I think. Sweet Maggie ethaa mũndũ wakwa. Sana. Ethaa mũndũ wakwa. Na Ero Safi. Mũno piũ. Ĩ, TikTok yani ndiĩsoma kethia onthe na ingĩ, nĩ aingĩ piũ. Nũndũ ona nũndũ ndinesa ũkĩwa. Ĩ, na Robert Jowa. Yani andũ asu na ingĩ manekie wathi ũsu challenge javika almost ngili itano. They have done a lot. Na guys from TikTok, I love you so much. Na the same people wamehama kutoka TikTok wakakuja wakanisubscribe ya channel. So naendelea kuwasi. Kujeni msubscribe hiyo channel ifike 100. Muwe mnajivunia Hosea akiwa anafanya kazi mzuri. Kazi mzuri. Na kwandika mau macha, nĩwew'a twakũna kĩndũ kĩngĩ. Twakũna kĩndũ mpya. Kwanza, na kĩndũ kĩtawa mpya vau. Yeah. Mpya kĩtawa mbĩtĩkĩle. Eh? Nina wathi mweũ ũkwĩtwa mbĩtĩkĩle. Nĩ ilie nũndũ mbũi ya mana ndĩsyaw'a kyaũ. Ndĩsyaswa mayo. Ndĩsyaw'a mayo. Nakwa mbĩtĩkĩle yo. Na nenge, I thank you very much for the continuing supporting me. Facebook, TikTok, Twitter, everywhere, Instagram, nimeona change after heartbreak. Hata Facebook yangu imekuwa na change kubwa after heartbreak. And I thank God for you guys. Wewe ndio, nyinyi ndio watu wangu. Andũ ma maana. Paya andũ angĩ niendete amo basa teka inywe. Yes. So, mashabiki maitũ, mashabiki nĩone me locked in. Mũndũ wĩtawa Lilian King'o, Lilian Kĩng'o is my friend. Yeah, Lilian Kĩng'o, kwani ũndũ mwĩsene na Osea na nasa syano nyingwĩsĩ nĩ nyoka. Lilian twamanyanie zero, naku 2016 tene. Oh, yes. So, Lilian, tafadhali, etha ndũ subscribe ite we, tukwĩtha twĩne kwani naku. Tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene, tu subscribe account ya mũndũ kwĩtwa Shadrack Osea, Zaburi Media. Na by the way, ũketha wĩ mwini, tiwo? Ũketha wĩ mwini. Studio yĩvo. Nina studio, niende na kwĩka nesa, niende na ũthũkũma andũ ma Ngai. So, be ready to come anytime, contact me. Nye, by the way, mbayo yakwa vaya kwa YouTube, wathi vu kwa about, kĩla kĩndũ kyakwa kĩthawa vu, namba sya simu, manenge, everything, manenge, lakini manenge no, vandũ mũnenge live. Vaa kĩseveni. Manenge kĩseveni. Namba yakwa ya mbee nĩ 0111026009. Mwisho. Minikwete ya Kĩkamba. Noti mwanza. Noti ĩmwe, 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 26, ndono, noti itatũ na kenda. Wĩsĩ tũnaĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kendizo Mũkamba International. Na anatwĩwĩsĩ Kĩkamba, lakini Kĩkamba kyake kĩla kya, kĩla Ĩu sĩ Keni nĩ mũnaa wa kĩtaoni. Ũsu wĩthawa kĩtaoni. Ũla wasya, ũla wasya, nĩwĩsĩ my mom, you know. Yeah, you know what? You know what? Ndĩsaiwa kwĩa, ndĩsaiwa mbizo akwĩa nũndũ wa kyaũ nini, what? Ndĩsaiwa kwĩa. No, wĩsĩ mũndũ kwĩtwa Kendizo Mũkamba International, wĩsĩ ngunete nayo mũno. So, mashabiki maitũ, ũketha maybe wĩna talent, ũkwĩwa talent maybe kũsumbua, ũkwenda ũthi studio na nũũlanĩlĩtwe, nĩ thi studio va. Zaburi Media got it for you. Yes, na by the way, upcomings, monthe, I have good things for you. Mi niko hapa, nataka kutengenezea watu muziki. Nĩwĩsĩ my dad nũthũkũmĩte. Nũkwatya? Na nye nĩthaa katika steps syake. Nĩngwenda ũthũkũma upcomings aingĩ as possible. Moke vau studio, nĩ marekodi na pei ũvwa ata mana. Na moka vau masasyae. Masasyae nĩ courtesy of Ekai Tũneene. Ekai Tũneene. Ekai Tũneene. Offer vaya, 50 percent. 50 percent offer. So, mashabiki maitũ, tafadhali, etha ve mũndũ ũkwenda ũrecord, mũndũ wĩthaa kwenda ũrecord mbathi syake, no ethe ainenania na mũndũ kwĩtwa Shadrack Osea, yes, Zaburi Media, ikenda wĩse kwĩthĩa makũnĩte syĩndũ onesa. Yes. Now, mũndũ kwĩtwa Shadrack, twĩminũkĩlĩlya. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha evaya, evaya nza, mũndũ wĩsĩlĩte maũndũ maingĩ. Heartbreaks mbingĩ, atiwa nĩ mwendo wake, nũndũ maybe, nũndũ wa some, o tũmathĩna o tũla twa kĩfamily o tũnini. Kawaida. Na maybe mũndũ ũsu akew'a eũkwatwa nĩ depression, ena stress mbingĩ, mũndũ no mũ advise ata? Nyie kĩndũ kĩla nĩtonya kũweta ĩ, depression nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Actually, nĩ kĩndũ kĩthũku sana. Nĩkĩlideaa mũndũ kwosa atũa, si stay nini. But it's good to stay with people. Ĩla wetha wĩsĩlĩte mavinda momũ ta asu, wetha wĩsĩlĩte mavinda momũ ta asu kwĩsũanĩa maũndũ maingĩ, kyongo ũkew'a ta kĩũvalĩka, it's good to be with good vibes. Yaani, mabeshte ambao ni vibe. Ni vibe poa tu. Nũndũ sometimes you need people. Let people know what you are going through. Ndũketeele mpaka wĩse kwĩsũsya. Ndũketeele mpaka wĩse kũnywa sumu. Let people know what you are going through. Nũndũ actually, nye, katha timbi sema. He was close to me. He used to tell me, "No, do this and this and this and this." Hani guide. Na nesa kũvoa. Kĩndũ kya kelĩ, ndũkethĩnĩkie nũndũ wa mũndũ. Hapana, ndũkethĩnĩkie nũndũ wa mũndũ. There are so many people who loves you. Acha tu mtu mmoja ambaye anakuheartbreak. Kuna watu wengi sana wanakupenda. Can you remember your mother? Do you know how much your mother loves you? What about wakati atakuja asikia mtoto wake alijitoa uhai sababu ya mapenzi? Oh, hiyo sio desturi. Ekai tu. Ĩthwa na ĩvinda yaku. Voya Ngai. Eh? Be prayerful. Ikala na andũ meũkũnenga hope. Avoid friendships iteũkũtethya. Amba kwĩ compose. It is normal andũ kũtiwa. It is normal andũ kũtiana. Na syĩndũ isu syĩkĩkaa mũno na mpaka kwa andũ anene. And by the end of it, utapata umepona. Oh, yes. Yeah. Mũndũ kwĩtwa Irene Wavinya, Irene Wavinya wa Mũthiani, by the way, easya wathi ũsu waku wa heartbreak. By the way, Wavinya, wĩ naĩ. Wavinya mwĩtwa wa mũsee. Yes. Easya wathi ũsu nũmwĩkaa nesa. Lakini Wavinya nda heartbreakiwa. Thank you very much, Wavinya, my friend. Na twĩla kuona na tũmanthane tafadhali. Tũmanthane tu, ah. Etha boss yakwa o kũndũ. Aya nĩ mũshimoni. Mona. Ũsu nĩ mona ũsu. So, tũiminũkĩlĩlya, tũiminũkĩlĩlya na mũndũ kwĩtwa Shadrack Osea, Zaburi Media. Zaburi. Nũndũ wavoie. Nũkwenda mũndũ alike katika DM? Aiye. Ĩnavo lakini ndinamba ũvingũa chance kĩu. Ngalĩko ĩsu nĩ mbinge. According to me, mbinge. According to me, mambethukĩĩsya wathi ũmwe we. Mambethukĩĩsya wathi ũmwe we. Mew'e kĩla ngũelesya vau. Mamanye kana imeũkwĩtĩkĩla, nĩ ile ũnĩilye. Tafadhali mashabiki maitũ, before ũlike DM ya mũndũ ũkwĩtwa Shadrack Osea, ambaye ithukĩĩsya wathi wambe ũmanya kana nũkwĩw'a ũtwanyana nake. Ĩndĩ marafiki mwĩathoche, ndianyena. Marafiki mwĩathoche, mwĩkatate kũmbenea. Lakini pia no ngũmũ advice, by the way, marafiki no mama convert wa. Motwika. Motwika atume. Anyway, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ wĩtawa Shadrack Osea, kana engineer mwene. Yes. So, twende no minũkĩlĩlya. Wathi katika social media no mwĩthĩa vau, by the way. Ĩse kwĩthĩa mũkũnĩte maũndũ nesa. No naitũ pia tũsũĩte vaya katika social media. Ekai tũnene. Na pia katika social media handles syakwa nyie nĩtawa Robert Moe. Now, ĩkũlyo ya mwisho. Tũyaona wĩkĩte collabo na mwini wa Benga. Wa Benga, mwini wa Benga. Okay. Ve collabo yũkĩte? Ĩla naina gospel nendaa kwĩka collabo. Na John K. Wĩsĩ nĩkwetanga John K kwĩtha etha pastor wakwa, na nũmboea. Na nĩ mũnyanya wa John, eka ngũtavye. John wĩsĩ, twĩw'a nĩ nĩkalangĩte naku kwoo mũno. John nĩ mũnyanya wa sana wa tene. Na I thank God kuona John aendee nesa na aendee nesa. John. Iwe mwe, by the way, na wini nini iyo? Eh? Ah, wĩsĩ twĩna mweta. Nũna wini award. Ĩĩ, nũna wini iye. Wow, mwa, congratulations. Kaĩ nĩkyo kĩtumi wangu nĩ evangelist, asimũ. Evangelist, wangu nĩ asimũ mwa. Ambĩa, ambĩa athui mayamũkaa tene. Athui mayamũkaa tene. Athui mayamũkaa tene. Nũndũ makomaa maisevya mbesa. Vau makomaa kĩoko. Actually, pena collabo yũkĩte. Yakwa na Bisengo. Oh. Ĩsu, mashabiki maitũ nitho tũketha kũya katika ground. So, ambia kwĩyandĩkithia bara katika comment section. Ambia kwĩyandĩkithia vau comment section. Ketha nĩ mũkwenda. Na tuwesi mbathi situ tushoot ya ta party. We love enjoying life, ona? Tushoot ya na marafiki maitũ. Ala wonaa vau na andũ ma vata mũno, na andũ ma kĩtumi. Na yu nĩenda naku ũkae. Tũketha. No, yũka na ũla mwendwa waku mũke. Mwendwa wakwa. Mbathi no nenge na ĩsya. Mwendwa wakwa. Mwendwa wakwa, tafadhali, mwendwa wakwa, mwendwa wakwa, tafadhali, wathokwa, wathokwa. Anyway mashabiki maitũ, twendee nesa na mũndũ kwĩtwa Shadrack Hosea, AKA Engineer mwene. Engineer mwene. Na yu iwa mũtavya ve collab yũkĩte yake na mũndũ kwĩtwa Toby Bisengo. Mũndũ kwĩtwa Toby Bisengo. Yani, I can't wait. I can't wait. Tafadhali, ethwa nũkwenda tũkathi naku katika video shoot, tafadhali, katika comment section, ĩtha wewe wĩyandĩkĩthya, ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Now, kĩndũ kĩa mwisho, kũla kwĩ mashabiki maku. Tũiminũkĩlĩlya. Mashabiki makwa, popote mlipo, nĩ vata nenyu sana. Naĩ wĩsĩithye tũtembeaa nenyu. Na ninyo vinya witũ, na ninyo ũtonyi witũ. Kwoou, ĩla wamina na ũsubscribe, na wamina na ũnifollow vaaya, na wamina na ũshambikĩa wathi wakwa, imagine wangwata kw'oko sana mbee wa kũnenga ona ilovia. Ũngwatya, angĩ ndinalea ilovia. Kĩla kĩngĩ nĩ kana, mwanamuziki ethwa public nĩ mũio wenyu. Mwaĩlĩte kũũtũmĩa ũndũ wenda. So nĩnamũkũlya, mweew'a vandũ tũmũvĩtĩsya, mũkatũekea. Mũtũekee. Mũkatũekea. Ateo kĩla kĩvo, endeeai na ũsupport wathi wa Ũkamba. Oh, yes. Wathi wa Ũkamba nũkwenda elevation. Nũkwenda ũtwawa kĩwango kĩngĩ. Na ĩndĩ no tũtetheesye wathi wa Ũkamba ũvike level ĩsu tũkwenda. Twenda aini ma Ũkamba makũnae ma concerts iwanzanĩ. Ti kũkũna kĩlavu peke yake. Nĩtũkwenda aini ma Ũkamba tũkamona maichanganyĩka ona ma gospel. Tũkoka tũkakomana kyathĩ mũthenya tũkakũna gospel. Andũ makataĩa Ngai na maithaitha because we all need God. Bro, we all need God. I love you so much, my guys. Follow me, follow my pages, follow my YouTube channel. Thank you very much, Mr. Moe. Karibu sana. Kuma twamanyana. Iyo, mwa. Nĩ myaka. Tumire vakuvi wasa. We, nĩ sana. Amba mũtavye. So, tũketha tũkũna va ũla mũthenya, matukũ 19 tũkethĩwa Mlolongo Cloud 9. Mlolongo, mashabiki ma Mlolongo. Ekai tũnene, nĩ ũkĩte kũu. Matukũ 19, mwai ũyũ, tũketha twĩkũna Cloud 9. Vaaya Mlolongo Syokimau. Tũketha na kyathĩ kya Mesh Kyalo. Akethwa ai launch mũthenya. Na tũkakwata ngitaa. Nĩna Bisengo. Kuma saa 12 mpaka saa 6. Na tũkatia kana Niko vau aimũkũnĩa rumba. So, tafadhali mashabiki maitũ, matukũ 19, tũkomane kũndũ, tũkomane kũndũ. By the way, kwĩna tickets? Kakũlika nĩ free. Entry nĩ free. Entry nĩ free. Nĩ mwew'a yani. Entry nĩ free. Mwĩna mũndũ kwĩtwa Papa Bisengo kũu yani. Embe. Veke nũmũ. Alafu twĩna show ĩngĩ yĩkethĩwa Miami Matuu, matukũ 11 mwai wa December. Nesu ĩketha yĩ giving back to community. Oh, yes. Nĩ show, nĩ kĩndũ twĩkaa kĩla mwaka ta Halifax Media. Na nĩtwendaa tũkavikĩa andũ aka ndiwa, you know, we come from those kind of families. And it's good when you are here in Nairobi, unakumbuka watu wengine kama hao. Tũkamanenga sikũkũ. Aka ndiwa, syana ndiwa, na andũ ala matetonya, tũkamanenga sikũkũ. So tũketha tũinenga andũ sikũkũ vaaya vetawa Miami Resort. Miami. Matuu. Oh, yes. Yes, na nĩtwĩthĩĩtwe tũikũlya andũ maendee na ũshiriki. That charity. Mashiriki, nũndũ ĩvinda ĩnavu ĩtina tũnakũnaa syĩndũ twĩ ithyoka. Na yu this time twenda ũkũna na andũ ala me behind us. Nũndũ nĩmanakũlilye manjoin. So, let's cooperate, ve WhatsApp group ĩla ĩvo. Continue joining, na kana tũkomanie kũ Matuu. Tũketha tũitanĩthya andũ ma mũsyĩ, kwa ũkuvĩ, it's a give back to the community. Yeah. Oh, yes. Nĩtũmatavya entrance ĩketha mbesa siana. Nĩtũcommunicate kĩla kĩndũ nũndũ Matuu no mpaka valikwe na entrance. Wĩa ũla tũketha twĩkũna vau nĩ mwingĩ. Nĩ mwingĩ. Yes. Sawa, mashabiki maitũ nĩ mwew'a, yani, nĩ mwew'a Elevex Media, mena Zaburi Media, yani, mamũvangĩte maũndũ maseo. So, mashabiki maitũ, matukũ 19 tũkomane Mlolongo, alafu matukũ 11 tũkomane Miami Matuu. Hey! Yes. Yani, nyie ngavika kũu tene mwingĩ mũno, ĩkenda ĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So, mashabiki maitũ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha naitũ, yani, nĩtũmwendete, by the way, mwĩ mashabiki ma vinya piũ. Ngai omwathima, yani. May God give you, may you never lack. Amen. Twonane ĩũnĩ, the same time, the same place. May God bless you. Amen. Mwah!